Ñami chayashkapanchik sawari noviopak wasikupi kapanchik. Kayka kay Hatun Topo llaktapi. Ya estamos en la casa de los novios. Esto es en la comunidad Topo Grande. El grupo musical Proyecto Taki del Taki nos acompaña en este matrimonio. Los novios, Luis Cabezas y Rosa Arotingo. Kay pachapika mushuk ayllukunapak ishkantimanta ayllukuna tantarinakupan, ashtawankarin kay runakunapak sawari rimaykunawan shamuy sumak kawsaypak kachun rimaykunata paktachishpa kanakukripan. Kaymi kapan runakunapak sawari. Ari, chayralla sawarikuk mashikukuna kapan Luis Cabezas, Rosa Arotingo. Shinallatak kay sawaripi ñawpaman rikuk Antonio Arotingo, María Carmen Morán. Tantarishka kapan shamuy sumak kawsaykunamanta rimashpa kay sawarikunata paktachishpa kapankapak, shinallatak chakata unanchakunatapash karashpa kanakupankami. De los novios Luis Cabezas, Rosa Arotingo y guiador del matrimonio, Antonio Arotingo y María Carmen Morán. De las dos partes de los novios nos hablará sobre buen vivir a este nuevo familia y también nos dará bendiciones. Pay noviokunaman kay bendicionta karakripan, cada uno chaykarinpash bendicionta karashpa, kunan kay punllapi sakishpa katipan, paypa salud vidakupa, chaykarinpash paykunapa trabajospa, paykunapa tukuy paykunapa ima yuyashkakukunata kay paktachishpa kapachun nishpa nipani, chaykarinpash cada uno, ñukanchik wawakunata, chaykarinpash ñukanchik familiakukunata allikuman richun munaripanka, mana panta yuyaykunaman yaykuchun, mana munaripankachu. Chaykukunata ñukanchik shunkukupi nanarishpa, chaykarinpash allikuta pacha kawsapashkanman, allikuta tiyanakupachun yashpa, Taytito Dios bendiciashka kashka kachun yashpa, cada uno ñukanchik shunkukupi nanarishpa, Taytito Diospa sumak bendicionta kushpa kakripanchik, kakripan. En nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén. Padre, Hijo, Espíritu. Shuk karikunata, shuk warmikunata hapishpa partirishpa shina, chayka pinkaypami Diosmantaka kunchik kapanki, mama. Bendito Padre, Espíritu Santo. En el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo. Amén. A veces marido y mujer no solo hacerles entender a ambos, ¿no? Para que el matrimonio funcione y fluya cada día mejor, ¿no? Tenga cualquier consejo, cualquier cosa, ustedes ya nos pasan a ser como segundos padres. Eso es importante, que tengan confianza, respeto, donde quiera, que por favor me guíen al respeto para cualquier cosa. Ishkantikutallata guiashpa, aconsejashpa, imashna ima problemakuna kakpipash kikin intervenishpa, wakin ishkantillata pantaripan, rikupan, problemata, mamakunata rikupanchik, ishkantikutallata. Señalanchik, Tayta Dios bendiciashpa kuchunka. Kikinpa matrimoniota, kikinpa hogarta, pero ña kunan kaymanta kayman kutin shuk cambio matrimoniopi rikurin, shinallata imakupish entendirishpa, pacienciakunata charichun, como mujer kunarin, chashna ima cambiokuna tiyachun paykunapa hogarpi, Tayta Dios bendiciachun. Bueno, primeramente ña nipani shamushka iglesiamanta ña sawarishka kapankichik, pagui nipani, agradecipani, kikinpa esfuerzomanta churashpami ña sawarishpa kapankichik, chaymanta ñukapish pagui nipani, y shinallata pantarikunaman ama rishpa kapankichik, wakinpi pantarikunaman tiyanlla, shinakunapika tayta padrino y ñawpadorkunami kaykunata dirichashpa kapanka, pay chay kipami ñukanchik familiakuna imakuta kashpapish parlankapika parlashpami kapanka, imakuta kashpapish ishkantimantallata parlarishpa, ishkantimantalla de acuerdo quedashpa, imakutapish shinashpa, imakutapish shinash kawsana kapanchik, shinakutami ñawpa rurana kapan. Ñukaka na yapa palabra kuyta ushapanichu, ñukapish huchasapami kapani, Tayta Diosmi bendiciapanka. Tayta Diosta mañashpa kunan kaymanta kashka matrimonio mayman kashpaka Tayta Diosta bendición. Cambiokunata imapi mana alli kashpapish cambiokunata rikunki, hija, siempre orana kanchik, y Tayta Diosman mañana kanchik, hija, kikinpa hogarman, ña kunanka ña kashna casarishkaka kutin shuk may yaykunchik, y chaykunapi allikuta kawsanata rikunki. Chashna ayudashpa kapashkamanta, shinallata kashna costumbreka shinami kapan, kashna kipikunata aparishpa ima kana kapan, chaykuta ñuka pagui nipani, kikinkunami grupo kapankichik, tanto padrino, tanto madrina y ropero, pay kikinkunami tantanakushpa, imash pantarikuna tiyakpika dirichashpa kapankichik, chay kipami ña kutin familiakunapish ima casokuna tiyakpipash parlachishpa, chimpapurachishpami imakutapish parlana kan, chayta nara kakllapitami kikinkunami ña charipankichik, kimsa grupo, kimsami kapankichik, kikinkunami kaykutaka parlashpa pantarikuna kakpika dirichashpa kapankichik, chaykutami ñukamanta rogapani. Ñukaka siempre huchasapallatami kapani, ñukaka bendicionta na karay ushapani, Diositomi bendicianka, chaykutallami ñukamanta nipani, Dios se lo pague. Pagui nipani, shinakuta ña sawashpa sakipankichik, pagui, shinallata ima pantarikuna tiyakpika, shina tanto padrino, tanto ñawpador, tanto roperokunami tantanakushpa, imakuta solucionashpa kapankichik, chay kipallakunapi ñukanchik familiakunaka ima casokuna pantarikuna tiyakpish kimirishpa ripanka, shina pantarikunaman ama rishpa kapachun. Munapani, ñuka kati wambrakunapish ama richun, mana munapanichu. Chaykutami ñukamantaka nishpa kapani. Diositomi bendiciapanka, ñuka huchasapaka bendiciapanichu. Ustedes junto con la bendición de Dios, y de ahí siguen este camino juntos, adelante. Vendrán críticas, vendrán cosas buenas, vendrán cosas malas, pero ustedes toman las decisiones para que sigan triunfando como pareja, como esposos, como marido y mujer, como dijo el padre, juntos hasta que la muerte los separe. Tío, le aprecio mucho a usted. Tú sabes y eres consciente de los errores que cometes, ¿no es cierto? Tienes una gran mujer al lado tuyo, valórala. No todos tenemos la vida comprada. Hoy estamos, mañana no se sabe. Pero valórala cada día que tienes. Ella también se casó, te he dicho mil veces. Tu familia, tus hijos, tu esposa tienen que ser tu prioridad. Sí. Porque, como dicen, varoncitos, y siempre le van a sacar adelante, tía. Donde quiera que usted esté, su tía, con la bendición de Dios, los dos siempre juntos, donde quiera. Cuando usted enferme, él va a estar al lado suyo y viceversa, tía. Entonces, agradecerle por tomarnos en cuenta, que siga adelante, que Diosito bendiga su hogar, sus hijos y ustedes como maridos. Y como le digo, tía, siempre en el hogar la confianza, el respeto más que todo, tía. Es que siga adelante, le felicito y que Diosito le bendiga, tía. Gracias. Que no le hagan más. No le hago más. Wawakunamanta, wawakuna parlarishpa, misa, wawakunapash ishkanlla, Tayta Diosta mañashpa, entonces, nipani algo más que el Padre, el Hijo, el Espíritu Santo. Shuk aychata, shuk aychata, alli rikurinchik. Alli, alli kan, más que todo, Dios, más que bendición. Wawakunamanta, na kankunamanta, wakinpika ñukanchikmanta wawakuna siempre tayta felicidadwan paykuna alli wiñan. Tayta, tayta mama botarikuna, ladoman wiñan, ladoman rikpika na completa felicidadta charishpa, ña paykuna shina pensamientopi. Kankunaka siempre wawakunata pensarina, rikuna kankichi, y más que todo wawakunamanta. Mi papá sin mamá na igual lo mismo kana kanchik. Y siempre chayta ishkandimanta valorarina kanchik, shuk kusapash, primero kusa, warmi, karipapish primero warmi, shina kana kashka, ñuka yachash, kawsash yachani. Kunanpika ña pensarini, pero cuando es tiempo muy tarde. Imatapash ashtawan nishachu, kay punchaka allikuta yallishunchik, hasta la eternidad. Chayta. Padrino más hapishka. Confianza parlanalla familiakunaman, por algo familia tukushka kani, familia tukushkami kanchik. Chayka fallarikushpapish, fallarikushpapish parlanalla kanki, confianza, tranquilo. Shinashinami kan, shinashinami kan nishpapish parlanalla kanki, willanalla kanki, mana, parlanalla kanki. Umapi shina charik turbarishka, imashnami, imapash Tayta Diosta mañana kanki, shina kanki. Sakinichu warmi wawakunatapish, wawakunamanta trabajo, wawakunamantapish Tayta Diosta mañashpa llukshina kanki. Shinapacha ashtawankarin kay sumak kawsaymanta rimashpaka, ayllukunaka tukuchinakushka kapan kay sawarita paktachishpa. Ñukanchikwan paktalla kashkamanta shunkumanta yupaychanchik, mashikukuna. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, quien les habla, su servidor, Rafael Pérez Anrango. Me despido, que pase muy bien. Allikuman, allikuman yallipankichik.